दोस्तो नमस्ते, खुशविश चैनल च अज्ज फिर थुआढ़ा स्वागत ऐ। जिʼयां कि तुसें गी पता ऐ कि अस रसोई दे बिच इस्तेमाल होने आह्ले जेह्ड़े मर्च मसाले न, उंʼदे बारे च गल्लबात करा करने आं। अज्ज अस पैह्ले मर्चें दी, लाल मर्चें दी जेह्ड़ी ऐ ओह् गल्ल करने आं। लाल मर्च जेह्ड़ी ऐ कटु रस प्रधान ऐ एह्, ते एह्दे कन्नै सुभाऽ जेह्ड़ा एह्दा ऐ गर्म ऐ, खुश्क ऐ थोह्ड़ा जेहा, ते पित्त गी पैदा करने आह्ली ऐ। एह् ते होई गे एह्दे अवगुण कि अगर अस इसदा जैदा इस्तेमाल करगे, एह् चीजां होई सकदियां न। हून दिक्खो एह्दे दोस्तो फायदे किन्ने न। जेह्ड़ी सब्जियें च अस एह्दा इस्तेमाल करने आं, एह्दे कन्नै केह् होंदा ऐ कि कैंसर जेह्ड़ा ऐ, खास तौर पर जनानियां दा जेह्ड़ा छाती दा कैंसर ऐ, एह् उसी रोकदी ऐ। फिर हृदय आघात, जिसी अस हार्ट अटैक आखने आं, ओह्दी संभावना गी बड़ा घट्ट करदी ऐ, पेशाब गी खोलदी ऐ, मोटापा जेह्ड़ा ऐ ओह् एह्दे कन्नै घटदा ऐ। एह्दे बगैर जेह्ड़ियां साढ़ियां रक्त वाहिनियां न, उंʼदे च रक्त दे थक्के जेह्ड़े न ओह् निं जम्मन दिंदी ऐ। एह्दे बगैर कुछ चीजां जेह्ड़ियां होर बी गुण हैन एह्दे च, जिʼयां कि मांसपेशियें च अगर सूजन होई जंदी ऐ, दर्द होई जंदी ऐ, ते एह्दा जेह्ड़ा ओह् ऐ सेवन ऐ, ओह् बड़ा गै अच्छा कम्म करदा ऐ। दोस्तो, तुसें दिक्खेआ होना ऐ कि जेह्ड़े पैह्ले मेह्नतकश लोक होंदे हे, ओह् केह्-केह् लैंदे हे? रोटी अगर बनी दी ऐ, कोई सब्जी अगर घर च नेईं ऐ, ते समझो कि लून मर्च लेआ, फुलके ले, ते कन्नै लस्सी लेई। लस्सी जेह्ड़ी, यानी कि छाछ जिसी आखने आं, देहीं दे बिच्चों मक्खन कड्ढी दी जेह्ड़ी बचदी ऐ, उसी लैंदे हे, तो ओह् हमेशा स्वस्थ रैंह्दे हे। एह्दे कन्नै जिन्ने बी समस्यां जेह्ड़ियां हैन साढ़ियां पाचन तंत्र दियां, जां दर्दां दियां, जां खून दे थक्के जमने दियां, ओह् होंदियां गै निं हियां। फिर ओह् मेह्नत करदे हे, पसीना बहांदे हे, ते एह् सारी चीजां उʼनेंगी पची जंदियां हियां। लेकिन अगर अस इसदा जैदा इस्तेमाल करने आं, तो एह् जेह्ड़ियां समस्यां न, एह् सानूं जैदा परेशान करदियां न। तुसें दिक्खेआ होना बसार, बसार जेह्ड़े न, थोह्ड़े रक्त पित्त गी बधाने आह्ले होंदे न। जैदा एह्दा इस्तेमाल जेह्ड़ा ऐ, ओह् अच्छा निं ऐ, सब्जी च कड़वापन लेई जंदा ऐ। ते जेह्ड़े एह्दे फायदे न, सब तो इक बड्डा फायदा जेह्ड़ा ओह् एह् ऐ कि अल्जाइमर रोग, जेह्दे कन्नै कि भुल्लने दी बमारी होई जंदी ऐ, कुछ हत्थ पैर कंबना बी केईं बारी केइयें आदमियें दे शुरू होई जंदे न। एह् उस अल्जाइमर रोग दा बड़ा गै इक अच्छा ओह् ऐ, रोग दा निदान करदी ऐ। इʼयां गै खून जेह्ड़ा ऐ साढ़ा, अगर कुतै सट्ट लग्गने कन्नै बगी जंदा ऐ, खून बहना शुरू होई जंदा ऐ, ते ओह्दे च एह्दी इक पट्टी बʼन्नी देओ, ते बड़ी जल्दी एह्दे कन्नै जख्म जेह्ड़ा ऐ ओह् ठीक होन लगी पौंदा ऐ। अगर कुसै गी अंदरूनी सट्ट लग्गी जंदी ऐ, ते दुद्धै च पाइयै हल्दी, तुसें दिक्खेआ होना ऐ कि लैंदे न, ते बड़ी जल्दी जेह्ड़ी अंदरूनी सट्ट ऐ, ओह्दी दर्द ठीक होन लगी पौंदी ऐ। एह्दे बगैर तुसें एह् बी चीज दिक्खी होनी ऐ कि कुसै दी मांसपेशी खिच्ची जंदी ऐ ते बड़ी सुज्जन होई जंदी ऐ। तो इसी आटे दा कड़ाह् बनाइयै, आटा, हल्दी, तिल दा तेल, गुड़, एह्दा कड़ाह् बनाइयै अगर बʼन्नेआ जा, ते एह् ते फटाफट ठीक करदी ऐ। जिन्नियां बी बाजार दे बिच रोग गी ठीक करने आह्लियां दोआइयां न, जां जेह्ड़ियां इसी दर्द गी ठीक करने आह्लियां दोआइयां, उंʼदे कोला सब तो बधिया एह् करदी ऐ। छोटी मोटी नसां जेह्ड़ियां खिच्ची दियां होंदियां न, उसी बी एह् ठीक करी दिंदी ऐ। और दर्द दे बिच बड़ी जल्दी आराम मिलदी ऐ। जेह्ड़ा तुहानू योग दस्सेआ में कि आटा, हल्दी, तिल दा तेल ते गुड़ पाइयै एह्दा कड़ाह् बनाइयै ओह् बʼन्नना चाहिदा ऐ। दोस्तो, अज्ज अस इन्नी गै गल्ल करने आं, अगले बारी कुछ होर बारे दे बिच बी गल्लबात करगे। अच्छा।